Hweɖélɛ́nu ɔ́, a ɖó ná zun, a ɖó ná bló nú mɛ sin xomɛ ɖɔhun ɔ́. É wɛ mǐ nɔ bló bó nɔ bɛ́ jlɛ̌. Mais hwenu mǐ ɖo jlɛ̌ nɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, normalement, mi súnnu ɖé, mi ɖó ná nɔ comprendre hweɖénu quoi. A placer kɔ́ nyɔ̌nu towe ma nɔ chérie. Est-ce que a ka tuun nyǐ wǎn nú wɛ wa? Wǒ ní a ɖo nɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́. Fí ɖě point sensible tɔn ɖě a tuun lɛ́ɛ ɔ́, a ko wlí ɛ bó ko hɛn ɛ yɛ́yɛ́ yɛ́yɛ́. Égbé ɔ́, un já ɖɔ xó dó dispute ɖě mǐ nɔ ɖó ɖo couple mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, relation mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́. Est-ce que mi tuun ɖɔ dispute lɛ́ɛ bǐ wɛ ka nɔ yi xomɛ ó a? Nú asi towe ɖo nɔ yǎyá bó nɔ bɛ́ tókúnzin jlɛ̌, jlɛ̌ ɖé ma ɖó ta ǎ, jlɛ̌ ɖé ma ɖó tête ni queue ǎ, bɛ́ yɛ jɛ́n nɔ ɖo fifan wɛ bó nɔ ɖo zunzun wɛ bɔ nǔ énɛ́ ba wɛ ɔ́, nǔ we wɛ ǎ. Muguli de réconciliation é ba wɛ é ɖe. Non, non, muguli de réconciliation, c'est un autre level. Si bien que hwebǐnu é nɔ ɖɔ chéri, j'ai envie, ou bien chéri, il y a match, ou bien un truc du genre. Hweɖélɛ́nu ɔ́, a ɖó ná zun, a ɖó ná bló nú mɛ sin xomɛ ɖɔhun ɔ́, é wɛ mǐ nɔ bló bó nɔ bɛ́ jlɛ̌. Mais hwenu mǐ ɖo jlɛ̌ nɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, normalement, mi súnnu ɖé, mi ɖó ná nɔ comprendre hweɖénu quoi. A placer kɔ́ nyɔ̌nu towe ma nɔ chérie. Est-ce que a ka tuun nyǐ wǎn nú mɛ wa? Wǒ ní a ɖo nɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́. Fí ɖě point sensible tɔn ɖě a tuun lɛ́ɛ ɔ́, a ko wlí ɛ bó ko hɛn ɛ yɛ́yɛ́ yɛ́yɛ́. Hein? Tout ce qui est sûr, dǒ fa dǒ gblé, parce que nǔ e ba yɛ zú lé ɔ́ nɛ́. Étɛ́ ba wun fi zɔ́n gbɔjɛ́ ó, nǔ e ba yɛ zú lé ɔ́ nɛ́. Hein? Bɔ hweɖélɛ́ bǐ condition lɛ́ɛ ko ɖo réuni bɔ é wó ɖo ɖě ná nɔ gbɔn ɔ́, bɔ nǔ ko nǔ mɛ byɔ́ wɛ ɔ́, nǔ ko nǔ mɛ byɔ́ wɛ ɔ́, a nɛ tomɛ ɖokpó, a nɛ azǎn ɖokpó, a nɛ azǎn. Mǎ ɖɔ étɛ́ ɖɔ hwɛ ka yi ɖ'ayǐ? Amɔ̌ yɛ sixú ná excuse yɛ ɖe. Sukrɔ ne nɔ mi nɛ. E yɛ sixú ná excuse yɛ ɖe parce que nǔ e ba yɛ ɖe ɔ́ nɛ́, é mɔ̌ nɛ́. Jlɛ̌ ɖé ma tókùnzin jlɛ̌ ɖɔ ɖe ɖa, jlɛ̌ ɖé ma yi xomɛ nɛ ni. Mɔ̌ ma nǔ e jɛ sín 50 ans hɔn ya flín ma wɛ jlɛ̌ ɖe nɔ hwi mi na yɛ ya. Nǔ e ba yɛ jɛ mɛ ɖi ɔ́ nɛ́ muguli de réconciliation. Donc nǔ e wa ɔ́, é besoin ɔ́ bló dessin mi ɖě ǎ, mi ɖésú wɛ ná nɔ comprendre jlɛ̌ lɔ. Ça n'a ni tête ni queue. Bó ná nɔ tuun stratégie ɖě mi ná zán ɔ́. Hein? Des fois mi nɔ ba bó nú, c'est-à-dire mi ná zé mi ɖi esclave ɖɔhun quoi. Tɛwla lɔ hwɛ ɖe azun mɛ lě ma wlí ɖa ti ɖo gǔdo ná dɔn ná gba yo mi. Hein? Oh putain, nu bɛ sin dessin wɛ nu bló wa. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.